Buena tardi, aquí prencipia o cinqueno capítol de Aprende Aragonés con Totón. En o capítol d'hue aprenderemos o cuerpo humano. En o rostro tenemos como vocabulario o pelo, el pelo, a tufa, el flequillo, a frent, la frente, y o pulso, la sien. A pulsera, que ye la patilla, a cella, que ye la ceja, o parpago, el párpado, y o uello, el ojo. O naso, que ye a nariz, o caixo, el moflete, os dients, los dientes, y o catirón, el colmillo. O caixal, la muela, a orella, la oreja, a variella ye la mandíbula, y a foyeta, la nuca. Continamos por o cuerpo. O tozuelo u cabeza, la cabeza, o garganchón, la garganta, o esquinazo, la columna vertebral, y o brazo, el brazo. O uembro, el hombro, l'ancón, el codo, o maniquiello, la muñeca, y a man, la mano. O peito ye el pecho, a fonsera, el vientre, l'anca, la cadera, o melico, el ombligo. A pancha, la barriga, a esquena, la espalda, a clavilla, la clavícula, y o culo, el culo. A pixa, el pene, o pixín ye la vulva, a natura, la vagina, y a naixencia, los ovarios. O boforón, el ano, a garra, la pierna, o chenullo, la rodilla, y o piet, el pie. Dimpués, o clavillar ye el tobillo, o calcanyo, el talón, o chugadero, cualsiquier articulación, y o dido, el dedo. Continamos con os organos y atros. O crapacín ye el cráneo, as glandoletas, las amígdalas, o liviano, el pulmón, y o estomaco, el estómago. O batallo ye la campanilla, o ternillo, cualsiquier cartílago, a costiella, la costilla, y a cheniva ye la encía. O figau, el hígado, a inglada u a forcacha, la ingle, os budiellos, los intestinos, y a luenga, la lengua. Dimpués, a rosta ye el páncreas, a mielsa, el bazo, a laza, cualsiquier ligamento, y a nineta, la pupila. A vosica, la vejiga, a ungla, la uña, a binza, el tendón, y a mollisca, la caspa. Fácil, no? Agora imos a fer bells exercicios ta veyer si hemos puesto aprender iste vocabulario. Traduce a l'aragonés as siguients parolas: el ojo, los dientes, el pecho, la espalda, el pene, la pierna, el dedo y los pulmones. Te dixamos 10 segundos ta que lo faigas. Si ye poco tiempo, atura o vídeo y, cuan tiengas as respuestas, da-le a o play. Ya tenemos as respuestas. A vier qué tal lo hez feito. O uello, os dients, o peito, a esquena, a pixa, a garra, o dido y os livianos. Muito bien feito! Nos veyemos en o venient capítol d'Aprende Aragonés con Totón.